Iqiŋi ämaqä naqä aŋä aquväqŋqä iu miqä hŋqu, Jisasi ique äwimakqe. Iqueqä yoqe Jairusi ique. Äwimeqe, iqu Jisasi ique qoŋä äwoktäuqe, iqueqä aŋä duŋqä äwiyŋqänä yatŋqä yäŋänäqŋqä äwikqe. Iqu ymeqä apäkä-pu naŋä täŋä-que, ipu äpäkonätŋqä qäqiqi eqaŋgi, iiŋqä ätukqe. Ipiyqä quväukui 12-nji. Jisasi iqu Jairusi iqutä itmakä wätqätaŋgi iŋga, qokä-apäkä kuapänäŋä äpäqe, iqutä anä äwäpu, kukundä kukundä ämiŋuwi. Qua awä iqiŋi, apäkä hui ämiŋqe. Ii hai ique iqueŋi, haŋä yaqä äpmeqaŋgi, quväukui 12 ämäwqätäukqe. Ämaqä äŋguä iwimäkŋqä ma emiŋqe. Ii Jisasi ique tuwätäŋä qäqiqi äpäqe, iqueqä gquäqä quäuqä iu itmaqaŋgqe. Ii iiŋi iqaŋga, iiqä yaqe maqänä ma ekqe. Iiŋi iqaŋga, Jisasi iqu, Tqu ndmaqaŋgiyä? Ätukqe. Ämaqä eeqänäŋi qu hŋqunä-hŋqunä, nyi manjqä, nyi manjqä, tqaŋguwäŋga, Pitä iqu tii ätukqe. Naqä Iquki, ämaqä iwemätä äpätuŋqä imda iktmaqaŋgä. E tquaŋga, Jisasi iqu kimaŋi tii ätukqe. Ämaqä hŋqu nyi ndmaqaŋgiyä, nyaqä yäŋänäqŋqä hui änyiyämeqaŋgi ätqänä. Iqu e tqaŋga, apäkä iiŋi, nyi zä mäpmeqä imä kŋuä ämeqe, yäŋuä tä, hipeŋui quamäŋi, Jisasi iqutäŋä qäqiqi eqe, qokä-apäkä iquau hiŋuä iqisaŋi awä tiiŋä ätukqe. Ii tiinjqä, nyi täŋä-yaqä änyätaŋgi iktmaqaŋgänä. Nyi iiŋi imäkqaŋga, nyaqä täŋä-yaqe qäpu maqänä eqiyä. Ätukqe. E tquaŋga, Jisasi iqu tii ätukqe. Apäkä iiki, tqä quuvqä heqiyqe, äŋguä ikimäkqiyä, si äwqä heqi iŋqä wiyä. Jisasi iqu kukŋuä yqänä ätätqätaŋga, ämaqä naqä aŋä aquväqŋqä iu miqä iqueqä aŋä iutaŋä hŋqu äpäqe, ämaqä naqä iqueŋi tii ätukqe. Tqä ymeqä ae äpäkoŋgiyä, eqaŋgi, ämaqä näqŋqä vqä iqueŋi, haŋä-iqä hui inä mävqä panä. Jisasi iqu kukŋuä ii qätä äwiyäqe, Jairusi iqueŋi, Si zä miqä itnä quuvqänä heqiyä, ii aŋgi äŋguä imäniŋqiyä. Ätukqe. Iqisaŋi Jisasi iqu, Jairusi iqueqä aŋä du ätimäuqe, qokä-apäkä huizi aŋä yäŋgisa pepŋqe hiŋuinä mäquŋquä ikqe. Pitä ique, Jonä ique, Jemisi ique, apäkä iiqä kanä-kanä iquaqutä, quwqä quonä pepŋqä imäkkqe. Iŋgaŋi ämaqä aŋä yäŋgisa äpmapiyi iqua, kŋuä huäqä huŋqä itqätaŋguwäŋga, Jisasi iqu, He kŋuä mäqiyqä pambiyä, mäpäkoŋqä iqe, hiqaqä äwinä. Ätukqe. Iqu e tquaŋga, qu hitqä ipiyqä witäŋqeŋqä näqŋqä epiyi, tä äsukuwi. Iqaŋgi Jisasi iqu, iiqä hipa ämaqätätä, Ymeqä iiki, si pämä pmeyä. Ätukqe. Iqu e tquaŋga, iiqä quuvqe aŋgi wimeqaŋga, maqänä ävaukqe. Ävauqaŋga, Buayä winyqä. Ätukqe. Iŋgaŋi kaniqutä känai isi yäŋuä kuapänä iqaŋgi iŋga, Jisasi iqu iquaquiŋi yäŋänäqŋqä ätukqe. Qe ämaqäŋqe nätmatqä tä timäuqaŋgi äqunäŋi iiŋqe, awä mätquä pa inyiŋqä. Ätukqe.